Lo reviscòl de l'Estivada es un petit miracle realizat per una còla d'occitanistas que se ditz l'associacion Gardarem l'Estivada. Nascut en 95 a Rodés, l'Estivada faguèt quincanèla en 2023, que la comuna de Rodés ne'n voliá pas mai. Mercés a Gardarem l'Estivada, lo festenal s'es trobat un luòc novèl aquí, a Sebasac, e un vanc novèl mercés a una brava còla de motivats qu'a montat ambe estrambòrd aquela segonda edicion de l'Estivada de Sebasac. Es un vertadièr festenal, es a dire que i a de contes. Aqueste matin i aviá la Paulina Kamakine que fasiá de contes pels enfants, i a de cinèma, ièr i aviá la projeccion d'un film de collectatge de l'IEOA, la musica, de segur qu'es important, mai tanben los libres, amé, coma disiái, encontres amé los autors. Vaquí, l'idèia es vertadièrament de montrar tota la diversitat de la creacion culturala occitana dins sa varietat, dins sa riquesa e sas divèrsas formas. Venèm presentar un pauc totas las associacions que compausan l'Ostau del Telh. Ara avèm prèsque 25 associacions. Presentem tanben lo trabalh que fasèm en comun, es a dire una sason culturala, e puèi venèm tanben rescontrar les collègas d'un pauc pertot en Occitània, que avèm pas sovent l'aise de nos rescontrar, donc aquí que fa plaser de veire las autras dinamicas, iniciativas, e de faire de coneissenças. Ieu veni aquí per veire lo monde, là, aquí i a totes los libres, de veire tota la creacion novèla, la musica, los espectacles, enfin, es un moment quand même important per aquò. Es aquò l'esséncia tanben de l'Estivada, pensi, de far un acampament totis amassa, ouais. Soi dins la còla a sosténer e a ensajar de tornar far espelir aquel eveniment que representa tant per nosautres, musicians, artistas e per tot lo monde, aquí l'Estivada, qu'es la vertadièra. Soi content de tornar veire çò que dona e me triga un pauc de veire tot lo mitan que s'es afogat per crear aquel eveniment, per tornar crear aquel eveniment. Donc, soi content de participar en aquela ocasion. Quand èri pichonet, i anavi a l'Estivada. E adonc, ara que trabalhi e que soi païsan e que ai de glacet de vendre, me soi dich, ah, per de qué pas me n'anar a l'Estivada per vendre de glacet? E òc. Amics auditors, amigos del país, Ràdio Lengadòc es tornada aquí al grand rendez-vous de la cultura occitana del 24 cap al 26 de julhet a Sebasac. Çò que representa per ieu aquí aquel reviscòl es subretot la fòrça aquí que pòt aver de l'union d'un occitanisme panoccitan, justament, perque aquí s'ausís totas las variantas de la lenga e tot aquel pòble reünit. Avèm un manca de sosten politic al nivèl financièr, donc cal compensar ambe un sosten uman. E me pensi que s'es totjorn fach coma aquò. Après, cal pas tròp tirar sus la còrda tanben, cal que lo monde politic se desrevelhe, perque es pas en tuent la cultura que se relança una economia. Ieu pensi pas, l'economia, justament, es dependenta fòrtament de la cultura. Pel moment, i metèm de mejans umans, mès caldrà ben que se desrevelhon sus aquò. Çò que nos a ajudat quand même es que l'Estivada èra coneguda. Donc, del moment que s'es arrestat, i agèt un fum de monde per dire, un pauc pertot dins los païses occitans, nos cal quicòm, nos cal una autra Estivada. Donc aquò nos a ajudat, perque l'an passat avèm agut de monde d'un pauc d'en pertot que son dejà venguts nos sostenir. E la Region tanben, ben, coneisson lo nom, donc nos a permés quand même de gardar un pauc qualques partenaris oficials. Mai après, ben, es una istòria de volontat, de vanc collectiu, e pensi qu'aquò mòstra que quand lo monde son amassa e sajan de far de causas amb un objectiu positiu e una mira un pauc polida, e ben, fonciona. Monde que aderisson a l'associacion per 10 èuros, es pas grand causa, mai 300 aderents a 10 èuros, ben, nos paga la programacion quasi d'una jornada. E donc, es important que lo monde aderigon, angon veire nòstre site per mostrar que, e ben, i a quicòm de collectiu que se fa darrèr tot aquò. La primièra annada foguèt una polida edicion, mai una edicion un pauc pichona, e aquesta annada, ben, avèm una edicion encara mai bèla, encara mai importanta, e amb encara una diversitat mai granda de produccions artisticas e culturalas. Una bèla de mer, una vida redonda. L'Estivada a pas grossit, a grandit. E aquò es l'imatge que vòli gardar. E efectivament, dins l'encastre que coneissèm, i a, amb l'energia e l'unitat, la possibilitat de continuar de grandir. La bona volontat de cadun, dels partenaris, dels artistes, dels benevòls, del public, fan de l'Estivada reviscolada un exemple de festenal popular, de presa en man per la volontat dels militants e dels amoroses de la cultura d'òc. Sens tròp s'enganar, podèm dire que l'Estivada es sus una bona dralha e se'n tornarà solide l'an que ven.